Paxuwach qach'ab'al, xa kojowi, pachi' jun kuloq'anik, pachi' jun kojuyoq'o, kojub'aqo, xa rmal man kojch'aw qach'ab'al, xa rmal man kojch'ab'ej qach'ab'al, ma utz ta k'u ri', q'atb'al tzij re kuya kuwach, tzij kuya reta'maxik, k'o q'atb'al tzij kuto' ri oj mayab' winaq, xa kuya uwach ronojel ri b'a', ri e kik'alil qach'ab'al. Yek jenama ri' kaqatyoxij che ri ko Itzak y re xujumej xulaj che wa jun. B'ay mantyox, nim laj iwonjel ya pa koral, pues, qeta'm que ora xqa'n jun laj qanimq'ij re kan qati't qamam, b'ay taq qason, xek'unik, xek'un b'ay ronjel taq tinamit, pues, yoj qaya reta'maxik chiwe, porque ke kan qati't qamam, pues, ojalá ma ti qasach uwach, ojalá que yoj quwalik, ojalá que yoj, pues, qak'ut, b'ay, kanom kan qati't qamam, ki chom, ujer tzij, chom laj taq son, chom taq ojom, chom taq xjolab', en b'ay to olik, pues, ojalá que, pues, yoj b'ay olik, qatz qacha', pues, ojalá quwalik, qak'ut uwach ke kan ak'alab', porque yoj chaq kojkamik, pues, ojalá que kena'w kan ak'alab', porque chom katzunik, la pero o jun laj grupo la taq ak'alab' ke'ojmanik chom katzunik, porque achi yoj chaq oj ri'ab'ik, yoj chaq kojkamik, pues, si otan chkan ch'utiq, pues, kitamaj uwach. Yin mantyox ke Academia, pues, que junam ku' pa or xqamol qib', pues, tanto la municipalidad también re, x'an apoyar, tanto yoj como alcaldía, si ti, pues, qayak uwach, pues, la verdad que chi kajwaxik chqe, tanto qatzij, tanto qach'ab'al, pues, muchunela' ke onik, muchunela' kib'ij chi, ay, kiri', re que sach qason, no, es mentira, na verdad kikib'ij, pues, siempre yoj, pues, es qeta'm usuk', como yoj ke kan qati't qamam, qeta'm, pues, yoj es qeta'm qach'ab'al xo'lik pa taq komon, ey le kinya reta'maxik chiwe re q'ij re ora, pues, ojalá que xwi ti q'ij ri qano, ojalá ne quwalij más, ojalá ne ko kek'un más, juyak ta chik qa'n chi jun qanimq'ij, nimlaj iwonjel iwu', ey le mantyox uxla'. Ri'in desde que chi' in ch'uti'n e wa' nujeqom xinkoj tem pa waqan y maltyox che ri nuqaw, rire ya xe'ek pa uxlanib'al, entonces maltyox chike ri qati't ri qamam. Alaq qatz qacha', xa kinb'ij pa jun utzij nupixab', ri'in in Francisca Canahuí Bolvito, nuk'amom uwach ne ri tinamit Ch'a'tem Achi. Waq'ij xqa'an ne jun qanimaq'ij, rum chwi taq ne la ri ojmanik re ojer. Sa' uchak xjeqer ne ri' wa' wa jun nimaq'ij xqayak uwach, ruma ma katijin usachik uwach. Y qeta'am chi le tinamit Ch'a'tem Achi re kuyak uwach ronoje ri anonib'al, ri qach'a'tem, yey qeta'am wa' wa jun anonib'al re ne ri ojmanik ri ojer. Lik chirajwaxik ne ri' kaqayak uwach, ma wa' rek'am la qach'a'tem, ma k'o uch'a'temal chi jujunal, rumal la' jun nimq'ij x'anik, xqa'an wara K'ub'ul, sa' uchak wara x'ani wi K'ub'ul. Qeta'am chi tinamit Ch'a'tem Achi na xa ta re jun tinamit, wa' re qasiwan tinamit kojcha che, rumal la' xeqak'am lo ri qatz qacha'. Yey ri'in kinya ri jun chokonik chike konoje ri qatz qacha' kojkitatb'ej. Qayaka' uwach alaq qatz qacha', chqak'utu' chikiwa ri qalk'u'al, chqak'utu' chikiwach ri qamam, kojcha chike, cha' jela' chirajwaxik kakimajo, e qatz kojpe' na taq la ojmanel, qab'ij chike chkik'utu', ma katijin usachik uwach. Sa' uchak ri nimaq winaq ketajin ne ri' chi kuxlanik, e na kimaj chik kan ri alk'u'al, rumal la' b'enuchok pan ri ak'alab', ri k'ak'al tikawex, chirajwaxik ne ri' qak'usoj. Yey we rilal, lal qatz qacha' pa taq chwi kojtatb'ej la alaq, axta ne ri' kb'ij alaq, in kwaj k'o juch'aya'n nupub'e, utz xa ketzkuj alaq chija', in kwaj juch'aya'n nu'ojmanik re xpumuy ketzkux samyej. Rumal la' chirajwaxik keta'maj alaq y kil alaq ri ojmanik taq xki'an ri lal taq pa ak'alab' re jun toj. Lik chirajwaxik jela' kaqa'an chik nima qonoje. Chirajwaxik qakojo pe retalil, qataqa ri qalk'o'al che chumaja' kanoq, ma ronoje wa' wa na'oj na sach tuwach we ri'oj xqaya chike ri qalk'o'al kakimajo. Jela' ri chokonik kin'an panoq, lik maqasach uwa ri qach'a'tem, lik maqasach uwa ri qaq'u', maqasach uwa ri qa'ojmanik, maqasach uwach ronoje ri kujuk'utb'ej ri'oj aj chiqawach. Jela' maltyox che wa.